Dát lea gákti. Dette er kofta. Muital makkár ivdni lea. Fortell hvilken farge det er. Makkár ivdni gákti lea dá? Guvges gákti. Guvges ivdni. Ránes, rukses, sevdnjesalit, alit, rukses, čuvgesalit, čuvgesalit, girjját gákti. Alit, alit, rukses, alit. Ránes gákti ja rukses gákti. Čuvgesalit gákti ja girjját gákti. Rukses gákti ja alit gákti. Alit gákti ja sevdnjesalit gákti. Dá lea guokte alit gávtti. Sevdnjesalit ja alit. Sevdnjesalit. Čuvgesalit. Leago čuvgesalit vai sevdnjesalit? Makkár ivnni don liikot? Hvilken farge liker du? Rukses, ránes, guvges. Liikotgo don guvges gávtti? Guvges. Liikotgo don ránes gávtti vai liikotgo don rukses gávtti? Liikotgo don čuvgesalit gávtti vai liikotgo don girjját gávtti? Liikotgo don rukses gávtti vai liikotgo alit gávtti? Liikotgo don sevdnjesalit gávtti vai liikotgo don čuvgesalit gávtti? Makkár ivnni holbbi liikot? Holbi. Dán holbbis lea golbma ivnni. Makkár ivdni lea holbbis? Galle ivnni dán holbbis lea? Kor mange farga den her holbien har? Galle ivnni dán holbbis lea? Dán holbbis lea golbma ivnni. Makkár ivdni lea dán holbbis? Makkár ivdni lea dán holbbis? Galle ivnni dán holbbis lea? Makkár ivdni dán holbbis lea? Galle ivnni dán holbbis lea? Naba dán holbbis? Enn den her holbien? Galle ivnni dán holbbis lea? Leago dán gávttis holbi? Leago dán gávttis holbi? Makkár holbbi don liikot? Makkár holbbi don liikot? Makkár holbbi don liikot? Liikotgo don dán holbbi? Liikotgo don dán holbbi? Galle ivnni dán holbbis lea? Makkár ivdni dán holbbis lea? Makkár ivdni gávttis lea? Ja galle ivnni holbbis lea? Galle ivnni holbbis lea? Makkár ivdni gávttis lea? Makkár ivnni don liikot? Makkár ivnni don liikot?